सेठाणी, ले रोटी घाल, फिर मैं दुकान पै जाके आऊँ। बेरा नी कोड बर आवैगी रोटी भाई, दिन छिपा दिया। सेठ जी। हाँ जी। ला रोटी। लिया है, ओ जी, ओ जी। सेठाणी, ले रोटी खा ली, मैं दुकान पे जाऊं, अर आपणा घर देखिए तू संभालिए। तू भी भाई घणा ढीला चाल रह्या है। न्यू कर, चा नै धर दे, बही ठा ले एक बार। वो खाते देख ल्यूं, किसका के लेणा देणा है। ए लाला जी। भाई रमायन के भाई। देख लो किसका की। अरे मन्ने तो ले देख। सब पकड़ा दिना मुंह तो न मिले। जय लक्ष्मी माता की, जय गणेश महाराज की। देखां भाई, किस किस का के है। सुसरा मांगा, दो साल हो गए, 10,000 कुल लिए, ना ब्याज पहुँचा रह्या, ना पीसे दे रह्या। गेहूं भी ठा लिए, जीरी भी ठा ली, हरी जीरी चाल रही है, ले चक्कर तो मैं काढूं उसका नी। देखूं, काम नी चालै बिना जाए, न्यू कोन्या देवै। राम राम दादा। राम भाई, आ जा। आ गया। पढ़ आया? हाँ, पढ़ आया दादा। ठीक भाई। के पढ़ के आया? म्हारे मास्टर ने न्यू बताई है कि मेहनत सफलता की कुंजी है। अच्छा। हाँ, हमने परिश्रम करना चाहिए। अच्छा। भाई, या बात अच्छी है, इसके साथ साथ अच्छे कर्म भी करने चाहिए। है तो। हाँ। ठीक है। अच्छे कामां का फल है ना, अगले जन्म में भी मिला है। है तो? हाँ। दादा, म्हारे मास्टर ने न्यू बताई है, जो कुछ होणा है, आड़े होणा है, जैसी करणी वैसी भरणी। हाँ, न्यू भी होया करे। म्हारा मास्टर तो दादा न्यू बतावै था। ना। ना दादा, मैं ना मानता इस बात नै। अरे, तेरा भरम दूर करवा दूं, पंडित जी ने बुलाऊं? बुला ले दादा। हैं? हाँ। ले भाई, बुलाए। अरे रामू, थोड़ा बड़ा। आग्या लाला। सुण, पंडित जी ने बुला के लिया तोला। ठीक। इसका है पोते का भरम दूर करणा है। ठीक है। तका चेता जा। ठीक है। हाँ, जा फिर। राम राम सेठ जी। आइए, आइए। ठीक हो सेठ जी? राम राम जी, राम राम। कैसे जी बुलाए? ठीक ठाक पंडित जी। वो ठीक हो? इस पोते का भरम दूर करना है। इसके के हो गया? पंडित जी, यू छोरा न्यू कह है, कर्मां का फल आड़े है, मैं न्यू कहूँ आगे है। हाँ भाई। मैं न्यू कहूँ हूँ, हाँ। जो कुछ हम इब कर्म करे है ना, उनका फल हमने इब मिला है। अच्छा। और दादाजी या बात कहवै है, अगले जन्म में मिलेगा। भाई, या बात मैं सही कहूँ, आड़े कर्म करेंगे ना, आगे फल जरूर मिलेगा। और वेद शास्त्र में भी लिखी होई बात है ये, ठीक है? पंडित जी, आपकी बात यूँ तो मानूँ, पर मन्ने यकीन कोनी इस बात पर। अच्छा। हाँ। भाई, या बात ना यकीन करवा देंगे, थोड़ी वार डट जा। सेठ जी, काम धंधा चाल रहा है? काम धंधा तो पंडित जी मंदा ही है। दो तीनां के करार थे, अरे एक का तो आज पक्का था, भगवान की कह रहा था, बेरा नी कोड बर आवैगा। फिर फोन फान करके पूछो ना। हाँ, या बात सही कहा, फोन करके बूझणा पड़ेगा। अरे रामू! हाँ लाला। पाणी लेके आ जा। पंडित जी आ रहे हैं यार, ये चौधरी साहब भी आ गए। राम राम सेठ जी। राम राम, राम राम। ओ ठीक है ना? चलो पाणी। और पंडित जी? ठीक है जी। पंडित जी। हाँ जी। आज सेठ जी के पास कैसे आना होया? सेठ जी ने बुलाए थे। अच्छा। ये भाई का भरम तोड़ना था। भरम तोड़ना था? हाँ। के हो गया भाई के? न्यू बोला, कुछ फल नहीं मिलता मेहनत का। अच्छा। वो फल बताऊंगे नहीं इसके बारे में। यू न्यू कहवै है, कर्म करे का फल मिलता कोनी। मखा भाई आगे भी मिला है। हाँ। आड़े भी मिला, आगे भी मिला है। अच्छा। और यू मानता नहीं बात ने। तेरे यू सेठ के कहवै है रे? सेठ ने बुला राख्या, वो बता है सेठ ते भी। अच्छा सेठ जी। हाँ। आप के कहो फिर इसके बारे में? भाई, मैं तो एक तड़की का समझाण लाग रह्या, मानै नी रह्या, आज ये पंडित जी बुलाए हैं, तू, अच्छा, भी आ गया। अच्छा। काढ दे भाई इसका भरम, क्यूकर लिकड़ैगा यू। आप न्यू कहो हो, अगले जन्म में ही मिलेगा। अगले जन्म में मिला भाई। ठीक है फिर। बिल्कुल है। पक्की बात है? पक्की बात है। सेठ जी। हाँ भाई। मैं चालूं फिर, मेरा काम हो गया। हाँ भाई, न्यू क्यूकर जाएगा? चले, कोई बात नहीं सेठ जी, फिर। अरे वो काम करना था, काम तो कर जा। इब तो तू बोला सेठ जी, अगले जन्म में फल मिलेगा, पीसा मैं अगले जन्म में दे दूंगा। अरे फिर ये तो दे जा। फिर मैं मरूंगा, अगले जन्म में दे दूंगा तेरे पीसे। अरे मरे यार, या कोई बात होई? ना भाई, बात है, मैं तो अगले जन्म में दे दूंगा। फोन नंबर है मेरे, घंटी मार लिए सेठ। कहूँ था ना दादा, मैं, इस्से जन्म में है जो कुछ है, इब्बे करणी, इब्बे भरणी। अरे मैं पागल बना दिया भाई। अच्छा, चौधरी साहब न्यू क्यूकर बात जचैगी? यकीन कोन्या के? ना, कोनी रहा। अगले जन्म में पक्के ब्याज समेत पीसे दूंगा। ना, मैं मर जाऊंगा। मोबाइल नंबर है ना मेरा? हाँ है, नहीं तो फोन। फिर मैं मर जाऊंगा। अगले, सारी रकम न्यू की न्यू मर के दो। मैं नहीं, फिर अगले जन्म में दूंगा। इब तन्ने कहा था, अगले जन्म में मिलागा फल तन्ने। अगले जन्म में मैं तन्ने दे दूंगा पीसे, मैं चालूं, जय राम जी की। क्या बढ़ गया भाई? अच्छा सेठ जी, फिर मैं चालूं। हाँ, चाल भाई। चौधरी साहब जा लिया। हाँ। फिर मेरी दक्षिणा दे दे। भाई, तेरी दक्षिणा भी अगले जन्म में देवांगे। मेरे बालक के खाएंगे आड़े? रोटी खावेंगे और के खावेंगे? रोटी, रोटी का काम चल गया। भाई, तू लिख के साबित करै था इस पोते पर। वो तो वेद शास्त्र में लिखी पड़ी है, तो खोल के देख ले। अच्छा? हाँ। और तू साबित करके देवै था। साबित कर दी रे। अगले जन्म में। बस फेर साबित ने म्हारा नाश कर दिया, म्हारे पीसे मार के भाग गया जमींदार। फिर तो मेरी दक्षिणा मारी गई बे। और पंडित जी, नाश तो आपके करे होड़े हैं, आप ही तो लिख के दो थे। फिर वेद शास्त्र में लिखी पड़ी है, कोई भी ग्रंथ खोल के देख ले। लिखत में तो आप करो थे। फिर मैंने क्या गलत कर दिया? और मेरे दादा का इतना आपने नाश करवा दिया, और बताओ क्या करोगे? दादा नाश है? मरवा दिए मेरे दादा के सारे रुपये। फिर अगले मिल जाएंगे दोबारा, क्या कहते हो चौधरी साहब? फिर आपकी दक्षिणा भी अगले जन्म में मिल जागी। हमारी भी अगले। ले सेठ जी, पाणी पी लियो। दे दो भाई, ले रामू, दिमाग खराब हो गया। सेठ जी, फिर तो भविष्य जन्म में मिल जाएगी। सोचेंगे तेरे बारे में भी। इंसान को अच्छे कर्म करते रहना चाहिए। जैसी करनी, वैसी भरनी। जैसा इंसान करता है, वैसा ही फल यहीं पर मिलता है, और कहीं नहीं मिलता। जो कुछ है, यहीं पर है।